Программа «Вести Кудымкар». Вились тіянкӧт студияын Ирина Батуева. Бур рыт. Талун выпускын: Кудымкарын гижисӧ краевӧй этнографическӧй диктант. «Лики» нима театральнӧй студиялӧ тырис ӧтік год. Тӧн Пермскӧй крайын чулаліс паськыт акция. Крайлӧн территория вылісь не ӧтік карын гижисӧ этнографическӧй диктант. Кудымкарись Коми-Пермяцкӧй этнокультурнӧй центр вились лоис диктант гижиссез понда площадкаӧн. Ӧні регистрируйтчисӧ морттэз, кӧдна кӧсйисӧ гижны краевӧй этнографическӧй диктант «Мир языков родного края». Вообще, я в первый раз участвую в этнографическом диктанте. Никогда не принимал в нем участие. Поэтому интересно попробовать себя в этом виде диктанта еще. Вопросы про все народы Пермского края, про их быт, одежду, культуру. Вопросы, думаю, будут из этой области. Главное не победа, а участие. Буду стараться думать, обдумывать каждый вопрос. Ну и посмотрим. Надеюсь, что не подведу себя и свои знания. Владислав, кыдз и уна сылӧн тӧдсаэз, мӧдік велӧтчаніннэзісь том отир да быдӧс 60 участник, кӧдна ӧксисӧ татын эта лунӧ, готовӧсь вӧлісӧ гижны тест, кӧда вылӧ сетчис 45 минута. Унаэз ас оланын гижисӧ не медодзза ӧтласа диктант. Это для меня уже, наверное, четвёртый или пятый диктант. Я 2 года подряд писал всероссийский этнографический диктант, писал наш коми-пермяцкий диктант. А сегодня вот буду писать краевой этнографический диктант. Я думаю, что это очень замечательная идея, чтобы проверить знания населения о народах Пермского края, ну и, конечно же, приобщить к истории и культуре наших народов. Эта лун кежӧ торйӧн некин эз лӧсьӧтчы, но нія, киннэз локтісӧ участвуйтны краевӧй акцияын, вӧлісӧ готовӧсь быдкодь юалӧммез кежӧ. И радӧсь сылӧ, что ӧтлаын мӧдік каррезкӧт ӧтлаасисӧ роднӧй кыввезлӧн международнӧй лункӧт, кыдз педколледжись студентка Ирина. Я очень рада, что меня сегодня пригласили участвовать в диктанте. Я уже настроена, жду, когда начнется этот диктант. Все-таки пишу этот диктант впервые, и мне очень интересно узнать, о чем же он, что нового преподнесут нам, в общем, авторы, которые создали этот диктант. Ну, желаю всем участникам, чтобы написали хорошо. Все-таки мне как-то это интересно, эта тема, поэтому я сюда пришла. 22 юалӧмись вӧлі лӧсьӧтӧм тест, кӧдӧ аскӧття гижис быд участник. Вӧлі нельки Кудымкар йылісь юасьӧм: коми-пермяцкӧй фольклорись кытшӧм эпическӧй геройлӧ карын сувтӧтӧм памятник? И варианттэз ответ понда сэтшӧмӧсь: Пера-богатырь, Кудым-Ош, Вакуль, Вӧрса. В основном пишут у нас ребятки, чтобы они могли заинтересоваться историей, культурой тех народностей, которые проживают на территории Пермского края, поскольку наш, на самом деле, субъект федерации многонациональный, он очень особенный, поэтому и мы, на самом деле, не всегда знаем вот культуру других народов, как называется тот или иной предмет одежды, например, у марийцев, у удмуртов, какие-то особенности мифологии, языка. Я думаю, что ребята, когда этот тест прорешают, неважно, какой будет результат, но они, во всяком случае, может быть, что-то новое узнают или хотя бы заинтересуются. Ловья интерес саймис и Витя Боровлӧн. Сія медодззаӧн гижис сетӧм тест и сетіс сылӧ дон. Зонка тэрмасис тӧдны, кытшӧм тӧдӧммез школаын велӧтчӧм коста сылӧн эмӧсь и вын сьӧрті я лоис этнографическӧй диктант. Там были очень трудные вопросы, но некоторые я уже догадывался и знал, как делать. Хочу сейчас дома посмотреть в интернете, какие там ответы правильные, какие нет. Интересно, как знаю я родной язык. Мӧдіккез эта кадӧ эшӧ гижисӧ. Кыдз Кудымкар и быдсӧн Пермскӧй край керис этнографическӧй тест, лоас тӧдса март 20-ӧт лунӧ. Сэк жӧ ассис результат тӧдас и Владислав. Ирина Батуева, Алексей Быков. «Вести Кудымкар». «Лики» нима театральнӧй студиялӧ, кӧда уджалӧ Коми-Пермяцкӧй драматическӧй театр дырни, тырис ӧтік год. Годӧн одзжык Коми-Пермяцкӧй драматическӧй театрын муніс кастинг, кӧда коста «Лики» нима театральнӧй студияӧ вӧлісӧ бӧрйӧмӧсь 90 талантливӧй кага. Сэк нія полӧмӧн петісӧ жюри дынӧ, а талун повтӧг петӧны зритель одзӧ. Пусть жизнь порой бьёт нещадно, обида льётся через край, и на пути встают преграды. Ты только рук не опускай. Театрын медодзза год лоис зэв интереснӧйӧн, лыддьӧ актёрскӧй мастерство сьӧрті велӧтісь. Год сьӧрна челядь быдмисӧ, тӧдсасисӧ профессиякӧт и ештісӧ ни петавны сцена вылӧ. Нам самое главное, чтобы дети получали свободу, которая может им помочь и в жизни, да, то есть даже в школе, выходя, читая стихотворение, да, в общении со сверстниками. Кӧр студия дзир пондӧтіс ассис удж, вӧлі шуӧм, мый татӧн озӧ сувтӧтӧ мог керны быд велӧтчисись артистӧс. Эттшӧм моггез эзӧ вӧлӧ и челядь одзын. Но ӧні унажыкыс шуӧны, мый йитасӧ ассиныс олан искусствокӧт. Я пришла в театральную студию «Лики», потому что хочу связать свою жизнь с искусством. И театр дает прекрасную возможность, чтобы реализовать свою мечту. Конечно, с детства была мечта стать актрисой, но потом как-то все поменялось, и я стала ходить в театральную студию, чтобы развиваться, просто быть разносторонней. И искусство, мне кажется, это моя жизнь, и мне очень нравится заниматься здесь. Талун нылочкаэз уськӧтісӧ тӧд вылӧ студияын чулӧтӧм медодзза луннэз. Нія некинӧс эзӧ тӧдӧ, но ёртасьны ештісӧ ӧддьӧн чожа. Челядькӧт чулӧтӧны сэтшӧм занятиеэз, кыдз актёрскӧй мастерство, сценическӧй движение да речь, хореография да вокал. Быд кагалӧн аслас талант, аслас кужӧммез, мукӧдыс ны йылісь озӧ и тӧдӧ. Кто-то в музыкальную школу ходил, кто-то ходит, кто-то вообще никогда не пел в жизни и говорил, что нет, я не умею, я никогда не буду петь. И когда ребята потом постепенно стали узнавать, что они, оказывается, это могут, это, ну, для нас было таким, ну, плюсом. Цели у нас не то чтобы прямо сделать из них каких-то актеров, просто чтобы они были вместе, чем-то еще занимались помимо школы, дружили. Талун студияын занимайтчӧны 70 морт, но кыдз шуис юралісь, быд лун татчӧ звонитӧны ай-маммез, кӧдна сідзжӧ вайӧтӧны бы татчӧ ассиныс челядьнысӧ, медбы зорӧтны нылісь таланттэз. Детская театральная студия «Лики» образовалась год назад благодаря взаимодействию двух организаций. Это некоммерческая организация «Центр содействия в реализации социально-культурных и гуманитарных проектов», ну и, конечно же, наш любимый театр. Важнейшую роль в формировании личности, ну и, конечно же, самого актёрского потенциала в жизни ребят играет театр, потому как ребята учатся на спектаклях, они ходят бесплатно на спектакли, смотрят спектакли наших замечательных актёров и, конечно же, перенимают опыт и используют его в своей практике на занятиях. Год эз ло кокнитӧн не челядь, не велӧтіссез понда, но результаттэс зэв бытшӧмӧсь. Татісь челядь лоисӧ быдкодь вермасьӧммезлӧн участниккезӧн, чулӧтісӧ пантасьӧммез мӧдік театральнӧй студияэзкӧт, участвуйтісӧ концерттэзын и нельки лоисӧ вермиссезӧн Москваын чулӧтӧм международнӧй фестиваль вылын. Каждый из нас получил какой-то конкретный, очень новый опыт. Я как бы с детства уже хотел стать актёром, но я не знал, насколько это будет сложно. Я пришёл сюда посмотреть, ну, как здесь вообще есть, узнать театр, узнать самого себя внутри. Тӧдчана моггез татӧн сувтӧтӧны одзаныс быдӧнныс. Ӧні мунӧ Кабалевский нима вермасьӧм дынӧ лӧсьӧтчӧм. Сэсся челядь выступитасӧ карись оліссез одзын Победа лунӧ. Год помӧ мыччаласӧ ай-маммезныслӧ отчётнӧй концерт. Людмила Дмитриева, Александр Рябков, Вести, Кудымкар. Карись кыкӧт номера школаын чулӧтісӧ военнӧй сборрез. Сибаліс рыт. Школаын помасисӧ быдӧс уроккез, но татчӧ локтӧны ыджытжык классэзісь велӧтчиссез, том зонкаэз, кӧдна понда вӧлі чулӧтӧм ӧддьӧн ассяма пантасьӧм. Военнӧй сбор, кӧда чулаліс чужан му дорйиссезлӧн лун кежӧ. Суть мероприятия «Военный сбор» заключается в том, что абсолютно на добровольной основе, с согласия родителей, мы собираем ребят 6-11 классов, и в течение вечера, ночи и следующего утра мы проводим обучающий курс, ну, грубо говоря, молодого бойца. Мероприятие очень интересное, насыщенное, распланировано таким образом, что ни одной минуты свободного времени у ребят нет. Быдӧссӧ эта рытӧ школаын ӧксьылісӧ 60 зонка, кӧднакӧт уджалісӧ 20 морт. Эта и школаись велӧтіссез, и гӧссез. Но а пондӧтчис ӧксьӧмыс торжественнӧй линейкасянь. Мероприятие вӧлі торйӧтӧм быдкодь этаппез вылӧ. Кытчӧдз ӧтік взвод велӧтчис самообороналӧн приёммезӧ, мӧдік отряд понда вӧлі чулӧтӧм выживаннё сьӧрті урок. И быд занятие вӧлі зонкаэз понда не дзир интереснӧйӧн, но и коланаӧн. Мед интереснӧй могӧн лоис разьны да ӧктыны автомат. А сама разборка, она, в принципе, несложная. Все, что нужно уметь, это знать порядок и очень все аккуратно делать. Мой рекорд — это 27 секунд сборки-разборки. Талун Андрей не дзир велӧтчись, но и медодзза взводлӧн командир. Зонка лыддьӧ ас пондасис ӧддьӧн интереснӧй могӧн. Уна татӧн шедтӧм кужӧммес отсаласӧ том мортлӧ одзланься оланын. Я считаю, что все должны служить в армии, так как в армии формируется твое отношение к службе. Каждый должен хотеть служить, чтобы защищать свою родину. Сідзжӧ лыддьӧны и Андрейлӧн ёрттэс. Иван Рахманин эттшӧм мероприятиеын примитӧ участие не медодззаись, но дзир таво лоис командирӧн. Взводный — это командир отряда, он отвечает за весь отряд, то есть он должен их всему научить, ко всему подготовить, по всем мероприятиям провести и вывести отряд на первое место. Ӧтік рыт да ой сьӧрна челядьлӧ коліс не дзир мыйкӧ дорӧ велавны, но и лоны ёрттэзӧн. Нія ӧтласа пызаннэз сайын панялісӧ солдатскӧй каша, отсалісӧ ӧтамӧдлӧ сьӧкыт заданнёэз коста, и нылӧн быдӧс лӧсяліс. Ежели рытсянь нія пырисӧ спортивнӧй залӧ кыдз велӧтчиссез, то асылӧдз велалісӧ дружнӧя маршируйтны дзик солдаттэз. На месте шагом марш! Раз, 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 два, три. Полный шаг. Шоччисьны нылӧ вӧлі некӧр. Но нія аслыныс мыччалісӧ, мый ӧнісянь ни вермӧны лоны вынаэзӧн, повтӧммезӧн да кужись том морттэзӧн. В этих соревнованиях ребята показали себя отлично, приобрели нужные, мне кажется, им навыки, научились разбирать, собирать автомат Калашникова, стрелять как из пневматической, так и из электронного вида оружия. Мне кажется, это им все поможет. Также это на уроках ОБЖ все проходится. Строевая подготовка — это, мне кажется, самая основная часть. И должен каждый мальчик, юноша этому научиться, поскольку рано или поздно ему все равно придется идти в армию. Военнӧй ӧксьӧммез эта школаын лоисӧ бур традицияӧн. Таво нія чулӧтчисӧ юбилейнӧй 10-ӧт пырся. И кыдз шуисӧ нылӧн организаторрес, том зонкаэзлӧн военно-патриотическӧй воспитаниеын эта ыджыт да тӧдчана мог. Людмила Дмитриева, Алексей Быков, Вести, Кудымкар. Эта вылӧ миян талун быдӧс. Вились пантасямӧ ашын рытнас. Быдӧс бурсӧ тіянлӧ. Адззисьлытӧдз.